Omuhara waawe ogu, nanka ogu, naagonza kumuswererra mutabani we, akasimu koona nibaija kwija. Eki nikimanyisa ngu ebintu tibisemeriire okubigwamu bugwamu, omu Rujungu eki barukweta surprise. Hati, ekyo obu kyabahoga, oli amazire kukengesa ab'owaabu omwisiki, hati ise omwojo yakomaga ekiro kimu nyenkyakara, etakahikire saaha 3, ente zitakaseetukire. Aija, ataaha irembo, ayemerra mu zigati, bamurora, bamumanya ngu onu aine ensonga. Bamazire kweteekaniza kurungi, bamukingurra, ataaha, aikarra, aramukya nyineeka. Obu nimukimanya abarukugonzebwa ngu abakyara baikaraga ha kaifo. Tibarukwija kunu kuramukya ha irembo rundi buli nyineeka amwesere kumukengesa ngu, "Ow'obuzaale bwawe aizire ali kunu." Kandi busaho ayatembaga eka ya mutaahi we naagira ba kanyuma. Hati nyineeka, ise omwisiki, baramukyangana. Hati ise omwojo agamba ebigambo bye ebinyakumuleesire. Agamba ati, "Omuka munu, nyowe naleetwa ebirungi. Ninsaba kuzaarwa omuka munu. Mutabani wange, nimuserurra omukazi, nimuserurra kumwombekera. Ninkusaba, onyikirize kiro nanka, nyije kusanda obuko." Hati omu biro binu abarukugonzebwa, ogu anyakuzindukire, niyo ebbaruha erukusindikwayoga. Naagamba, "Mutabani wange azoire, rundi aligiire muhara waawe, hati onyikirize nyije nsande obuko." Ekigambo kusanda ekyo nikiruga omu root yakyo, omu muhama gwakyo, nukwo kuserra, kuserra obuko. Biro binu nimugamba kurora irembo. Eki nyowe obaire okingamba, tindukwikiriza na kwikiriza, noliroraho ki? Eryo litaaha lyeserekere liri mu nanka. Kale, hati kiro ekyo, onu obu baikaliire hamu, aine ebigambo bibiri. Obu araaba nkooku bamazire kumukengesa, nawe akarora ngu muhara we naasobora kuswerwa omuka egi, agamba, "Genda oije ha kiro eki eky'osabire." Obu yabaga naagurukyagurukya ngu abanyaruganda na baisento omwana atakabamanyisize kurungi, agamba, "Ndakumanyisa." Hati obu baakugambaga, "Ninkumanyisa," buli obu omanye bwa tubiri, obundi obuko burafa, obundi burahikirra. Kale, hati katugende n'ekigambo, "Genda oije." Ha kiro ekyo, abantu babiri nibasendekereza nyineeka n'omuntu ondi, ise omwojo n'omuntu ondi, babiri nibamara. Abo murarora ngu nimusobora kugenda bana, baitu okutahingura ha bana. Nimwetweka,